Kŭm bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kŭk kơ bôl bôl lu nhŏng oh chĕh taih. Lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n gơh tơ'bơ̆p băl dai dơ̆ng lăm bai pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơrih hơrih. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm bai sô̆ mă 6. Tơdrong yoch mơ̆t lăm dêh char bơ̆n, tơdrong yoch mơ̆t lăm teh đak bơ̆n thoi yơ? Lăm sơ̆p ar Rôm chăl 5 trong 12 chih thoi âu: Yua kơ minh 'nu bơngai đĕch, đĭ đăng bơngai jing yoch. Yua kơ đơ̆ng sư pơm yoch na sư lôch. Thoi noh đĭ đăng kon bơngai gô lôch ngăl, yua kơ đĭ đăng kon bơngai pơm yoch ngăl bơih. Tơpă mơ̆n, dôm tơmam lăm teh đak 'nâu 'Bok Kei-Dei pơjing bơ̆n 'bôh dang ei ưh pă 'lơ̆ng trŏ thoi 'Bok Kei-Dei pơjing adrol sơ̆ bơih. Dang ei bơ̆n 'bôh đei lơ tơdrong jĭ jăn, đei lơ tơdrong ơh 'ngon, đei lơ tơdrong tơgar băl, đei lơ tơdrong pơlôch băl. Yua kiơ đei tôm tơdrong thoi noh? Yua kơ thoi âu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih, 'Bok Kei-Dei Sư pơjing kon bơngai blŭng a sơ̆, hơnăn sư Ađam păng Êwa. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư ăn kơ 'bok Ađam păng yă Êwa hơrih lăm pơgar, mă pơgar Êđen mă 'Bok Kei-Dei Sư 'măn lê̆ bơih. 'Bok Kei-Dei athei măr sư gơh sa plei 'long tôm kơ plei 'long lăm pơgar. Mă lei măr sư ưh kơ chu yom nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Măr sư sa plei 'long mă 'Bok Kei-Dei khă găn, wă khan plei 'long băt kơ tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong kơnê̆. Thoi noh bơih măr sư ưh kơ chu yom 'Bok Kei-Dei. Măr sư sa noh yua kơ đơ̆ng yang Satan pơhlŭ măr sư. Thoi noh bơih măr sư sa pơđĭ pơđăng măr sư. Thoi noh măr sư ưh kơ wă chu mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih wă khan 'Bok Kei-Dei jô̆ khan ưh kơ chu mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh bơih tơdrong yoch. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư khan kơ Ađam păng Êwa, măr sư ưh kơ gơh kơ oei tơ lăm hơnih pơgar Êđen dơ̆ng bơih. Thoi noh bơih măr sư đei tôm tơdrong mă jĭ jăn pơmat tat. Thoi noh bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan măr sư đơ̆ng 'mui teh, gô brŏk tơ 'mui teh. Yua kơ tơdrong yoch đei pơgăn kơ Ađam păng Êwa hăm 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh. Đơ̆ng rŏng măr sư pơm yoch noh, măr sư rơneh kơ 'lơ̆p truh kơ bơ̆n dang ei đei pơm yoch ngăl. Yua kơ sơ̆p ar 'Bok Kei-Dei chih lăm sơ̆p ar Rôm chăl 3 trong 23 noh: Yua đĭ đăng kon bơngai bơ̆n weh ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch ngăl bơih. Tơdrong yoch noh bơih tơdrong bơ̆n tơchĕng. Tơdrong yoch noh bơih tơdrong yoch bơ̆n pơm plơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơm ưh kơ trŏ hăm 'Bok Kei-Dei. Thoi noh bơih tơdrong yoch noh pơm kơ bơ̆n pơm lơ tơdrong kơnê̆ mă bơ̆n 'bôh. Tơdrong hưch ham, tơdrong 'nhĕng kơ đe, tơdrong 'meh pơm piu kư̆ kă, tơdrong pơlôch băl, tơ̆m lơ tơdrong yoch nai dơ̆ng mơ̆n. Mă bơ̆n băt tơdrong 'lơ̆ng bơ̆n ưh kơ pơm, noh kư̆m đei 'Bok Kei-Dei jô̆ khan yoch mơ̆n. Tơdrong yoch hăm bơih 'Bok Kei-Dei wă phak tơpă lăm dơnŏ ŭnh pơmat tat ning mônh tơdah bơ̆n ưh kơ đei sơng iŏk Kră Yang Yêsu tơpă. Minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch gơh pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. 'Nguaih kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei ngeh bu gơh pơklaih bơ̆n păng mơnat kơ bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n gơh krao khan thoi yơ? Krao khan thoi âu: Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kon bơnê kơ Ih, mă kon pơm yoch, Ih oei mơnat kon. Ih mă ăn Kră Yang Yêsu lôch tang kon tơ 'long pơglang. Pham Ih lĕch, sĕch Ih pơchah yua kơ tơdrong yoch kon. Thoi noh bơih kon bơnê kơ Ih, kon gơh klaih păng Ih mơnat 'nâu. Kon bơnê kơ Ih, kon yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Hai bơih apinh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n wă pơm hơrih 'lơ̆ng tơpăt kiơ̆ tơdrong 'Bok Kei-Dei mă tơpă, na bơ̆n gơh 'bôh plei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei tơ hơnăp ning mônh hai. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kŭk đĭ